खेत में ज पड़िया। अरे हम भेरा कराओ कि नी कराओ यार? आखा गाम में सबती पहला कटवा ठेका दे दिया ने, पूरा भेरा करवा री हुद इस कोनी। अरे तू बके मती वो, कई जाणे तू, थारती वत्तो होशियार हूँ। वणी रमेशो नटी गयो तो मैं डायरेक्ट वणी नात्यान कीधु। नात्यान कीधु कि मांग्यान कीधु? ए हाँ सी मांग्या ने। नाम तो याद कोनी, ने मारती वत्तो होशियार है। फोन करीन पूछो मांग्या ने, कतरीक देर में आई रो। अरे दो बार रो करी लो, वो आई गयो है न्या। रमेशा कूड़ा गाने, थोड़ो ढबे कि नी ढबे? वो आई गयो, देख ले, सिंडा मरी गयो। बद्रीदा, राम राम। हाँ, राम राम। कई लेट तो नी हुई गयो मु के? अरे, लेट तो। अरे, कोनी, कोनी, बिल्कुल टाइम पे आया, मांग्या दा थे तो। चलो, फेर ठीक है। ले, मने आगे आवा दे, वात करवा दे। लो, थे आई जाओ। अबे, ये होशियार बनेगा। हाँ, तो मने कई लेवन तेड़ायो था, हैं? अरे, थन तो मालम है जे कि आपणे गऊं कटड़ाया था रमेशा कने, है नी? अरे हाँ यार, ने फिर वो बाद में आईने नटी गयो, पैसा बढ़ी दा वणी है कि मारती अतरा पैसा नी वे, तो फिर वो पूरा भेरा करवा नटी गयो, तो मु तो ये पूरा भेरा करना रही गया यार। तो तू कर देगा कई? अरे पर यार बद्रीदा, यो मारे आत्मसम्मान ने ठेस पहुंची रही यार, इतर यार। थे पहला विन दे दो, जाणे कि मु हाउ काम नी करूँ, ने फिर बाद में मारे कने आव यार, के ये आत्मसम्मान ने ठेस पहुंची रही यार। अरे हाँ रे, गलती वईगी। मने के मालम हूँ रमेशो असो निकली जागा। गाम में सब वड़िया वाटी रहता, वेरी खाऊ काटी रो ने, गारो कट नी लई रो ने, अन ते मैं विन कीधु। नी तो आपणे तो हर साल तो थार कने स कटड़ो मुने है। अरे पर यार, गाम रा कई भी कह देगा थे यार, केरे कन कटड़े लोग हानी। अरे मांगू दादा, ये तो वेंडा है, हर केरे सारे लाग जावे। मैं तो आने पेला स कीधु तू के आपणे मांगू दादा कन कटड़ा तो हर साल, वणा कने स कटड़ा हाउ काटी रा, पर ये तो खणकेरे सारे लाग गया। अरे पर यार, ये आत्मसम्मान री बात है कि यार। मारे कई दूसरी जगह काम नी मिल रू के मु थाने यहाँ काम करूंगा। ओ मांगू दादा, अने नरा दन वई गया, पूरा खेत में पड़िया, गऊं खरवा लाग्या अणा में ती, देखी लो यो। ओ भाभी जी, आप को ने मैं नी माना, ऐसी कोई वई सके कई? चालो, का भेरा कर दांगा बस। हाँ, तो भेरा तो कर दीजे, पर कई पया लेगा? जतरा मांगी हम बात वई थी, वेती डबल दे दो। ए पागल होई गयो कई? अरे कोनी, कोनी, मु तो मजाक कर रो। मजाक ने मार गोली तू, ने अबार री बात कर तू। कतरा पैसा लेगा? कतरा विगारा है? 4 विगारा। 4 विगारा है, तो एक मनक रा 250 तो लागेगा यार, दानकी ती करई रहा था। अरे कोनी, कोनी, आपणे दानकी ती नी, उदड़ा उदड़ा ले तू तो। अच्छा, उदड़ा? उदड़ा में तो 4 विगारा दईजो थे, 500 रुपया वीगो। चलो, 1500 रुपया दईजो। ए, 1500 खेतर दे दे का रे? कई बात में कई 4 विगारा 1500 क्या दई दे? अतार वणी काटो आ रहा बी लीधा। वा तो फिर जो मल जावे न वेर कन करे लियो बस। मांगू दादा। कई वयू भाभी जी? चलो 1500 नी तो 1300 में का भेरा कर दो। वाह, थे कही रहा और मैं नी माना, अशु कदी वयू कई? ठीक है बद्रीदा, 1300 में कर दांगा। भाभी जी, सा तो पाओगा एक टेम के? हाँ, हाँ, पावांगा नी, सा तो पावांगा। वाह, फिर आज करो काले? आज क्या करे? आज तो मारे वहाँ काटी रहा है शंकर दा रे वहाँ। काले आऊंगा हवेरे। वाह, वाह, जाऊं मु। राम राम भाभी जी। ओ, राम राम मांगू दादा। मैं कावो, तू अतरी वस में के लेवन भरी रही थी? मु वात करी ज रो तो नी, थे सा री हाँ कई लेवन करी, वगर सा ए काम करतो हूँ। ओ, मैं तो सब गलत काम इस करा। हवरे साल वई गया, मैंने गलत काम इस कर रहा मैं तो। सब हाउ काम इस करे। एक तो पहला ही कोई 1500 में बात मानवा ने तैयार नहीं था, मैं 1300 में हाँ करे तो और बकी रहा, मारे पे बटका भर रहा। अरे पर दो जना बात कर रहा तो वस में कई लेवन बोल रही यार तू, हैं? हे भगवान, कई जुल्म है। रोटा दऊं मु, सा दऊं मु, ने सब श्रेय वणीन जाई रो। मु कई बोतल से निकली तकी भूत हूँ कई, जो एक रे बाद एक काम देता जाओ, रोटा करो, सा दो, एना हरिया टिप्पन भरो। बंद वई जा वो तो, ए साल घरे। साल घरे। डरन सारे कुंड में पियर वाला आइन लखेगा कई? अरे अने, थन तो मुंडे लगाड़नो ही पाप है।